Júlio da Silva hanesan komunidade afetadu seidauk hatene loos atu ba hela iha ne'ebé depois de nia uma hetan eviksaun. Sentimentu tristeza ne'e hato'o husi komunidade afetadu ba alargamentu pista Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Júlio da Silva, depois de nia uma baku rahun husi eksel ne'ebé governu prepara. Tuir nia, nia sei harii lona ida iha nia uma fatin ne'ebé governu halo rahun hodi hela provizóriu, to'o governu solusiona problema ne'ebé maka iha kona-ba rai, to'o hetan indemnizasaun husi governu. Ita ba munisípiu mós rai ke karik ita ba hola tiha ona ba, ita mós bele ba munisípiu. Agora osan la iha, oinsá ita ba hola rai, ita bele rai. Atu tuur ha'u ba ne'e, atu tuur ba munisípiu ne'e. Ita halo konfuzaun atu tuur ha'u ba munisípiu ne'e. Atu Likisá ka, atu Ermera ka, atu Baukau ka, atu Lospalos. Ne'e ita loos sobu ne'e, hanoin di'ak ba, Abel mai sobu de'it, sobu de'it. Abel mai sobu de'it, sobu de'it, ha'u-nia la selu sobu. Ita hanoin. Balu agora hela daudaun, sobu daudaun sira-ne'e, tanba sira hela rai de'it, rai ne'e loos sira-nian, sira hela hanesan uma de'it. Ne'ebé sira-nian mós sira bele sobu, tanba ne'e sira sobu. Ha'u-nia la selu, horizon tanba sira selu. Ne'e balu ku sobu. Mas ohin ne'e, sira mai obrigatóriu de'it. Antes ne'e sira fó informasaun ba ita? Fó informasaun dala hira, dala hira, problema liuliu ba rai ne'e de'it. Rai ne'e ami ba iha Komisaun de Terras ne'e, 2022 mai 2023 ne'e, ami ba iha Komisaun Terras, Komisaun Terras fó ami, ami mak hetan pose ba rai ne'e. Mas desizaun husi tribunál anula tiha fali desizaun ami hetan pose ba rai ne'e. Ne'e mak sira lori tiha, ne'e mak sira lori to'o hela agora lori obrigatóriu de'it. Dudu ami obrigatóriu. Ha'u-nia sefer de puaten ba ha'u no sira lori hela lona ida mai fó ha'u dara sementara. Ha'u-nia oan feto ho ha'u-nia bei-oan, ha'u-nia mane foun, ha'u-nia perempuan, ami, sementara ami lima hela lai. Ha'u moris iha ne'e ne'e 1980. Ha'u hela iha ne'e ne'e 46 tahun ona. Ha'u hela iha ne'e ne'e, tinan 46 ona. Ha'u sei ezije ba ANATL, Terras Propriedade, Obras ho Agrikultura. Imi ministériu haat ne'e hanoin ida para bele selu netik ha'u para bele halo uma. Tanba agora kondisaun hanesan ne'e ita servisu lalais atu halo uma, lalais hanesan sente susar halo. Ne'ebé sementara agora hela lai lona hopas. Orsida ne'e dudu hotu halo lona ne'e ita para hela. Ora hein desizaun husi ANATL ho Propriedade. Leo Gonçalves, STL News.